Isoko wadoo, mẹ gwọlọ nọ onọ jọ. Ohwo nọ ọ riẹ e jọ ọ fa ei kẹ Isoko soso, jọ ọ fa ei kẹ omẹ. A tẹ nọ owhẹ nọ eme họ Isoko? What is Isoko? Hayo edhesẹ Isoko, as in the meaning of Isoko. A tẹ ta nọ whọ explain riẹ, hayo who dhesẹ e via, ẹvẹ who re dhesẹ, hayo ẹvẹ who re wuhrẹ e, wuhrẹ e nọ nọ ona họ Isoko, odẹ Isoko na, enẹ Isoko rrọ? Ohwo nọ ọ riẹ e jọ ọ fa ei kẹ omẹ in the comment section. Anyhow, any way you want to teach us, teach us. Isoko wadoo. Examination to all the professors nọ i no Isoko ze. Wha fa ei kẹ omẹ. Mẹ rẹ ti le kpikpo ta. Mẹ be hẹrẹ uyo na. Isoko wadoo.